Ni bula vinaka na turaga na marama ni gole. Ni sarasara tu beka mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au bibi vei kemudou na ira dou toka mai Taveuni mai Vuna. Tiko sara ga qo turaga tau Timoci mai Vuna, nona vasu ga o Timoci, talei rau yaco vata. Ka me laurai toka na matai ni part. Me yalo iko me leta na luvu levu mai Vuna. Yaco na vula o June ka 18 ni siga, 2002. Au na soli mada vei Jim me na tomana tale mada yani na vanua sa mai yaco toka na part one. Dari se bera sara part one, ni gole tale mada part one. Sa tiko qo Jim i waitui. Wasawasa bula, voravora, curucuru tu na wasawasa. Qo lo mai Taveuni, lo donu me Taveuni ki Koro. Ia na nona kosi, kosi cala. Sa mani veikau na draki ca, sa lai mata na benisini, e tawa na benisini, sa vodo mai na wai. Jim, over to you. Sa qalo tu, me tau. Vata, vasa mata mada na talanoa tamata vei keitou. Eda dau se bera ni vata tiko na italanoa ni mataka. Ni se qalo tu na wasawasa bula qo. Sa vata beka sa vata na wai, na waitui ya. Io, na qalo na wasawasa levu ya. Io. Na rere. Sa na gauna lekaleka sara na mure. O rere ga sa oti. Io. But sa na oti ga vakalailai, sa na sega ni cakava tale dua na ka, sa na kabe vuni kau se mo vuni. Sa na ciqoma ga na cava e lako mai. Sa na oti tale re. But na waitui e dua tani, e sega ni vaka na veikau, e veikau. Io. Ko rawa ni vuni. Io. Keitou le 13. Keitou le 13, keitou lako tiko lako. Io, keitou le va sa saga mo dou lako i Taveuni. Le va sa saga mo dou lako i Taveuni. Ratou na kena vo ni marama kei ratou, ratou vati ratou sa lili tu vanua. Ratou wawa toka i vanua. Wawa toka i wai. Io, na ratou vanua ua, mo suto mai vei na mita i cake. Io, via lima na mita i cake. Tamani ua vure. Tamani drau lako vata kei tavalemu. Io. Sa bibi mai ya sa toso sara kapitani vata kei dua na uma mai, rau sa sasaga i Taveuni. Vata ni sa malumu. A malumalumu, au sa qai muri, qai keirau muri sara kei tavalemu. Keirau sa tale raici rau. Raici rau na le sa liu ya. Keirau sa mai moto toka yani. Talanoa. Talanoa. Rau moto tiko mai na cava? Keirau vai, na life jacket ka dara tiko, tavalemu sa solia vei au. Ni suaka. Keirau suaka. Tiko sa malumu, e? Sa malumu, e. Au sa life jacket. Sa dua na cegu vinaka sara ga vei au. Au sa life jacket. Dua na koya vei au, "Vinaka, vale takai." A lako sa 2 na kaloko qo. Sa 2 na kaloko. Mataka lailai. Sa yakavi. Yakavi. Siga levu. Io, siga levu. Sa tekivu qalo mai na 10. Siga mataka lailai. 10 mataka lailai. Sa levu rua tale kaloko. Io. Sa levu rua sa vodo mai. Io. Tiko na 2 ya sa, e tarai keirau dua na kui. Na kui. Na kui. Na kui e tu i loma ni wasawasa. Io. Io, io, io. Au qai mai kila i muri ni na loma ni waitui, bati ni sa rua e vaka toka na ivanua qo, e? Io. Io. Na vanua beka e tiko kina na qakilo. Io. E suka kina na ua. Io. Na ua e suka kina. Io. Keirau rai ga vaqo sa tubu mai dua na ua levu. Io. Keirau vei, au kacivi koya sara, "Ei, vata na taba ni ua levu sa lako tu mai qo." Vaka ga dua na rakavi sa Sega na wai, sega na ka. Sa sema i vaqo, sa lako mai. Sa voleka sara ga mai na ua levu qo. Kalai kece era na ua kece era tu e sa i keirau. Ko koya e cera tale voli cake. Dua ga, e kabalavu. A voleka sara ga mai, au kaya vua, "Daru nunu." Daru qai nunu. Sa kila sa pasi na ua. Rau cevura. Rau cevura ga mai vaqo, tawa vaqo na waitui mataqu, mo vakaraica toka vaqo na daku ni ua ni sa pasi. Vakaraica toka ga mai vaqo, qai suka tale. Na vuna ko suka kina na ua. Ko na qakilo. Ei. Suka tale na ua. Qai suka tale na ua. Qai suka mai, qai suka mai na kabalavu. Na ka suka ga mai vaka ga dua na uciwai. Ko na qakilo na loma ni waitui e tiko na Io, vana tale mai vaka. Io, qai suka tale mai loma. Vaka ga dua na uciwai me nodra tale mai. Io, qai suka mai sa kaukaua, e? Io. Qai suka mai kina. Keirau sega ni via oti kei tavalequ. Via rua na mita ga na keirau via wai. Ni cala tiko na Na kui ya. Qai dre tiko. Qai dre tiko. Au beka e le tu. Deu tu ga vadua. O koya ga e ko tiko na kui. Ui. Ura sara sa yali kina koya. Ura veitalatala sara kina. Yes. O cei na vei tavalemu? O na vei tavalequ o Manasa, mai Valisa. Antonio kei Manasa, ka laga tiko. Ko vaqarai koto. Io. Baleta ni sa kaya vei keitou o kapitani me kua ni keitou coqa na kui. Ui. Io, na kui sa tara na kui, ko levu na kui na kui. Io, ko ki mo muria ga. O qai rai tavalequ ko e coqa na kui. Baleta ni o rai ga na qalo ni damudamu toro tu yani sa tawili vaqo. Sa didi vei koso. Sa didi na qalo ni. Yali kece, yali vaqo na qalo ni, yali na tama. O kai, kai tu kea. Io, sa kai kila tu ga na domula. Io, sini toso tu ga vaqo. Io, vei vei na Taveuni kena yawa. Taveuni e sini dua na raica e vunikau. Na yawa ni vanua Taveuni. O raica tu ga na ibulubulu ni vanua. Keirau veitalatala tiko na oti kina 2. Io. Sa mani sa yali o koya, sa mani qalo tu ga yani. E vaka niu sa rere ni qalo tu. Au va life jacket tu. Nona life jacket ni tavalequ. Io. E mani qalo tu ga yani ni ua ni se kosi tu. Vivi cake tu na vanananu. Qalo tu mai na moto. Dara. Oti na rua qo. Oi. E kata sa tu na matanisiga. A vagi vata kei na ua. Vagi vata kei na ua. Io. Se qalo mai. Qalo ga. Ila tu na vakasama. Jau nanuma meu masu. E mani lako mai noqu vakasama. Ni na Kalou na sini rogoca noqu masu. Nomu nanuma, e? Noqu nanuma. Sa oti kea nomu hope? Io. Vaqo e so na gauna da dau vaya. Ia, o koya e muri qo, kila, na tevoro e cakacaka valevu noda vakasama. Yes. Koya e qito rawa valevu noda vakasama, e? Io. Koya sa qai qito toka cake qo koya. Kua ni masu. Masu. Sega ni rogoca na Kalou na masu. Io. Qori na saini. Sega ni rogoca na Kalou na masu, ke sega ni rogoca na masu. Na saini valavala na. Io. Sa sa na bisopi. Vani keirau vatoka. Io. Ia loqu i loma. Tika mu bibi masu. Masu ga. Sa raica lesu na siga ya, e? Sa raica tiko mai yaloyalo. Na noda vanananu, da raica na, da raica na. A, vasara. Masu ga. Sa qalo tiko mai ya, sa lai yacova dua na gauna. Au sa kila niu sa vakarau lako. Io. Sa oti sara tu ga vei iko? Io. Sa lako mai na moto, e? E sa vica kaloko ya? E sa via tolu va na kaloko, e? Io. Ni sa yali o tavalequ? Io. Au sa travel, e. Au travel, au raica na qoloqu ni koro. Au bale tu na tamata ni koro. A tekivu toso na yalo. E, na yalo, na tamata sa na qalo tiko. Io, io. Yalo ga tekivu toso. Io, io. Agora na tuna ka ni ka ma ko na. Au ga vara na dui ka pungo na koro. Io. Unconscious tu, because you try to do na kai ko the cover. Io. Io. But you still breathing, you still alive. Io. But na nomu soul is not with you. Io, qori, qori sara. It's somewhere else. A tekivu toso. Au sarava na qoloqu ni koro. Mai Waisomo, mai Ono. Oti a biu na qoloqu ni koro, au sarava na qoloqu ni koro ni vasu. Vuna? Vuna. Cava o tukuna? Tamata toso era toso keitou. Au vakamumu keitou mo keitou. Bogi se siga? Siga. Siga, siga tolu. Spiderman tiko. E. Touch tu na. E, ia. Touch, touch. E muri au qai mai kila ni sa dua na tamata sa varau gole. A tekivu gole na yalo, a tekivu seke. Io. Ka tukuni o koya ga ni rimisa na. Ia. Au sa yacova au na vanua. A stage, a? A stage au sa yacova. Na yagomu sa cava tu qo na vamu? Ia. Lili tu. E. Sa ka vinaka ko vaka ni qaloqalo tiko. Io, ko na live tiko, e? Sa. Ia. Sa qai tukuni tiko mai, vosa tiko mai na yaloqu, lako mai meu masu. Besu vei? Besu vuravura. Sa vaka me... Ia, loqu ga vaka me tukuni tiko meu masu. Masu, ia. Masu iko. Dau na qai ni masu, sa na nomu tiko. Au sa tau na siga ya. Au sa dau ni leqa varawa. Ia. Vaka na masu ni masu. Ia. Sa lasu iko. O titi. Ana mo qai ravu sa vaka. E, vasauri ga na kata bote mai ni masu ni masu. Ia. Sa, gona sa masu kina vaqo veka. Vaka ga me sa dabe toka me vaqo, Jisu sa kerekere voli. Ia. Ia sara. Au dau tukuna tu na masu ni masu. Masu ni sa deleqa. Na masu ni sa tu na mate. E? Ia. Sa toso toka na koya bati ni bulubulu. Ia. Bula kena mata toka. Ia. Au qai masu. Au sega ni kila na iVolatabu. Au susu cake na lotu Katolika. Au se gone tale ga na noqu bula. Gone ya. Io, se 22, e? Sega ni kila sara tu ga na ka baleta na. Io. Okay. Tareca tiko ga qo. Dua na ka e tareca tiko ga. Tareca tiko ga qo. Na liga loloma ni Kalou. E? Emeni. Emeni. Dua na ka e tareca tiko na liga loloma ni Kalou. E? Toka ni talanoa, e sa kapi talo mai. Io. Me sa vatogo, e sa vo sa raica sa damu toka mai vatogo. Vica na siga na nomu qalo tiko? Dua ko malolo, e? Io. E dua na siga dua na bogi. Sa na lako tu na buto, sa kila iko. Sa bera na buto qo, qo se me sa vasara tu na qo. A, ka sere ga me na masu. Sere ga me na masu. Lalo ki wasapula qo. Io. Oh. Anything can happen. Io, na ka era tu ya. That's not your world. Io, mo tekivu tu i vuravura, mo sa ni vili kana koli. You living in a world where you don't, doesn't belong. Io. Huh? Death is just near you. Huh? Io, sa. Yeah. That's not your world. Io. Ati vasa mtatu, e rua ga rua bula, me na 13. 11 tu ni kere, no mo sa. Io, rua. Bless, thank you, God. He's one of the blessed. Turaga marama, me sa mai tu sara tu ga ko Amerika. Jim, kena yaca ga Jim. Koya vasa ga vei Jim, e Vuna, kena na vuna lako tu kina i teitei tu, e Vuna oti na vuli. Na isitava tu na vakacalakale vea, wasawasa. A vola tu mana kavi. Io. Na noqu sa masu. Au qai, dua na ka na ka e biuta tu na Kalou, e, vei keda. Io. Au qai mai raica lesu tu na gauna oqo, e. Ni, ni Kalou oqo, e Kalou ga ni veiyalayalati. Dua na ka na vuki soli vua na gone ya, me ulutaka vata na veiyalayalati. No. Daru bula toka na veiyalayalati. Au dau vata kina. No. Ke sega beka ni veiyalayalati beka e wa sa. Vagaya. E clear conscience ko veiyalayalati, e? Au sega tale. Au veiyalayalati ko vagaya. Kon vaka, e, ka, covenant. Covenant, e? Vaka tau na Kalou. Ki vaka leu. Covenant, do kere vande vei na vei. Ela leu ya. Oi, ko vei koya. Io. Covenant. Ela vasa tu na weka. Au ko kere vaka me suka tale vande na chance. One more chance. Ten commandment. Turaga marama. Sa raica tiko ga, na veivakabulai tu na Kalou ena wasawasa titobu mai Taveuni kei Koro. Dabe tu gona kena vakadinadina. Sega ni ka dua na mai rumu yani. Le rua, rua bula. Ia, la, tiko mai, lo. Oti na masu, oti na veiyalayalati, oti na masu ya. Vaka ga au sa qai tiko qalo tale. Na kau, na kau ko sa tiko. Ui. Sa vakukilai ko na kukuni. Au sa red time win, kila au na red time. Sa dei na lugu. Au sa tekivu sa sana sana, au sa tekivu sa sa. Kila au ko dua na pawa dua tani sa lako dua tani. Sa. Turaga marama, au sa qai rogoca vua dua na talanoa ni luvu. Au sara. Mate au kila au tamata dau nunu, au dau qalo wasawasa bula. Ke mo qai sega tu na mai vava ni nunu, qai sega na iloilo, mo qai qalo tiko vaya. A va ga ya na ka kuku ni Kalou na bula i kuna bula. A tiko vu qalo sara. Sa lai qalo sobu na matanisiga. Au qai rogoca na domo sere ni. Ui, sere ni tu sila. Vuqa mai. Au vuli Marques. Io. Roro laga sere tu ga i wai rago. Roro bure vata ga Marques, vavia cani, roro bure vata ga Marques. Sere cava ni rogoca? Sere ni lotu Wesele, ko kila ga ni sere ni lotu Wesele. Ko dou rogo cava ni. Io, rogo tu ga me rago. Marques. E rogo tu, au kila, au kila nanumi ni vanananu ga. Ui. E, au nanumi ni vanananu ga, au rogo tu ni na sere ni lotu. Io. Io. Sa ka vica noqu rogoca vaka sa rogo levu mai. E lai veiciotaki na dua na ua levu ya, au qai raici kavutai ni ciri timi vai. Timi vai.